Bueno. Rosa, dime, mami. Rosa. Bueno. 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 Ali ja' atsem ali Angélica? Bueno. Bueno. Mi ja' atsem? ¿Cómo no? ¿Cómo no? Buch'u vo'ote? Bueno. Buch'uot cha'e? No, te dijeron que votalis mami, ¿no? Oh, sa' lek pe k'alo xa me. Oh, sa' ya sa'. Así sa' ta ka buch'a chichko. Mu'yuk, mu'yuk chichko kanda xi tao. Yu'un me ta feto ta jk'ane. Sale ya. Bueno. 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 Ali mi ja' ali atseb Angélica? Bueno. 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 Mi ja' atseb Angélica? Much'u? Ali vu'unun ali Amado. Ah, vale. Ali mi ja' atsem, xichi. Ja'. Ja'? Ja' me Angélica. Ja' atsem? Ali yu'un ta xkik' o chkut chava'ne, pero k'opono jmami, xiyut, pero sale, xi, ta jch'un ma cha'e, xiyut, pero mu jna' jayim tsk'an jtojol jmami ne, jech'al ta jak' ek ne. Va'ne, yu'un cha tok xa tal, k'u xi. Ya, pe yu'un me ta xkik' chkal atsem ne, va no'ox mi jech al atsem eke, es más, yu'un me ta xkik' o chava', li'un to ta Estados xkal, pe ti sut no'ox tal. Ah, val, li' oyote. Ah, val, pe yu'un ali jech'al chital jk'el ne, pero xi chkabo xi jtojol ne. Lek no'ox. Pero mu jna' un, k'u xi la, k'u xachi. Ya, pe mu jna' ati mi tuyo lava'ne. Pero jayim k'ano. Yu'un mu jna' ne. Buy ali batem, buy batem achi'il cha'e? Yu'un lok'em to bal. Bu bat un? Ali muk' xka'i bu bat, pero tal nan ta mas loto. Xtal ta jlikel. Pe mu jna' k'u xachi vo'ot ne, mi ox ono'ox laj yalbot atsem nax, mu jna', la ox ta xkalbe jmami, si ox kalbe jpapi k'u xi ko'ol no'ox, y sale cha'a, pero mu jna' k'u xachi ek un, yu'un me ta jak' chava'ne, es más, ali ta jch'un cha'a, xi me chava'ne, sale cha'a, y ta jk'opon afamilia cha'a, pero. Laj yalbun k'u xa chava'ne. Ajá, k'u xavut? Jech chi, yu'un ta xik'un jetunek k'anok xi laj taywa. Ajá. Nax pues antes la chak' la tale to, yu'un chavak' ava'i ek ne, yu'un chkik' me vu'une, xi nax kane. Ajá. Más o menos laj jchapkutik xchi'uk li spapi nax ne. Pero k'an ta labaj ali'in pe mu jna' mi. Tole chava'i mi xaxi' o mi lachibaj otana. Ya, pe moj, yu'un me ta jk'an ka chka', yu'un me ch'abal kajnil, yu'un ja' me ta xkik' chka' atsem ne. Jech un, ja' me chka'. Eti otak oy me jfamiliakutik cha'ne, yu'un me tiene que ta jtsobkutik chava'ne. Así, buy nakaloxuk taje cha'e? Li' ta Prudencio. K'u ali, pues, k'usi kayal? K'usi kayal? K'usi kayal ta Prudencio? Ali k'u mu xlok' bekun li tie, mu jna' lek, mu xlok' bekun. Melel? Elal yalbo ta valixten k'usi tie. Mu'yuk, ta Prudencio, mu ali si yut no si ali ke mu jna' buy kayal o. En escuela. O mero ts'el escuela o? Mero ts'el escuela. O, ja' te nakaloxuk. K'usen kolor anaike? Abas colorado. K'usen anaik cha? Colado. Abas colado. Nakotike hoch na blok. Pero oy ali número, ali k'usi, ali bu nakaloxuke? Ali oy o. K'usi numeroal o? Ali 72. 72. Bueno cha, porque ali ja' ta jk'an, porque ja' ta jk'an jayim ya'luk ti stojole, xichi, pero yu'un me ta jtoj, yu'un me chkik' chka'ne. A, jech o. Pero yu'un jna' mi jech, es más, laj kalbe nax, jech yu'un me mu xojtikinun la atsebe y mu xkojtikin. Pero laj kalbe nax, ali takben tal afoto xkut, kesa muj wine k'us elan ya'luk. Ya, bueno, jk'anojot xkut. Pero yu'un ch'abal ali saldo xi, pero ali k'anbo to, k'exbo to jutebuk amami, ta jtojbe tana, chkak' tal tana xkut chava'ne. Sale cha, ali albo mami xi. Es más, mi xak'an la xavak'be stojol srecarga la atsebe. Ta xkak'be sk'exol tana. Ok'om to no'ox xkaltik. Lek, lek to no'ox. Lek cha, ali ja' albun ka'tik un jayim ti stojol chavale. Ya, pe na'tik mi mu xaxi' o tana. Pe jayim chak'an? 38. 38. Melel? Jech ono'ox. Ak'os ten jele. Ak'os xkaltik. Jech. Oy, oy mokon tak'on, pero keremetik xa. O, keremetik xa, bu oyik ek o? O, te oyik. Jech. Pero yu'un mu jna' un k'uxi chital ne, yu'un ali mi chavalanbe afa, pe ja' to mi k'uxi chital ne, mi laj kak' tal ti 38 chaval ne ali, mi mu'yuk xa ta xkak' ti cosa k'ustikuk ne. Ya, ja' no'ox te ta sa'ik to. A, te ja' ta sa'ik. Ya, ta sa'ik. Ati jech kaltik taje, ati k'ucha'al ali jech kabux ta inone, mi xu' xtal ali tal yak' vuelta jlikeluk ali familia no'ox te? Mi xu' xtal sk'el anaik buy ali familia xichi no'ox la. Ali xu' no'ox. Xu' no'ox. Xu'. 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 A, jechuk cha, ja' no'ox ali va' 38 chaval o. Jech. A, jechuk cha. Pe yu'un me ta xkik' o. Ali jechuk o. Yan ti laj ka'i xa, ali ta jk'opon to ta atsebe cha. K'usi la abi vo'ote? Rosa. A, Rosa. A, jech, va'e mu xa jna', ch'ay xka'i, ja' ta jnop xa ya'luk atsebe. Vale, pues orita tak tal. Ya, pe ja' no'ox orita cha ali laj jk'opon patron orita ne, ali oy jujutik kuenta ino, pero ali sk'an to ali más xlok' o, y laj jk'anbe xa, jk'opon patron naka to ne ali. Está bien, ya ka'bot, li' o chibat to banco xi, chka'bot jayibuk xi, sale che, ja' jmala un, pe sk'an to, si oyun ta creo que ta jtak, ta jtak tana. Tana un. Tana un, pe ja' no'ox ta jk'opon to no'ox ta jpatron, sk'an to no'ox. Seguro xkaltik ya'i o, xkal ti familia xo ti ke. A, jechuk. A, jechuk, te ali xaval ke tal ti ke. Sale cha, ta jk'opon la atsebe. Bueno, likel to me. Bueno. A, laj jk'opon xa ta amami ne. 38 la xi chava'. Ya, pe jechuk, yu'un me ta xkik' chka'ne xkut, yu'un me ta k'ucha'al chavalbun ke virgenot to, yu'un me ja' ta jk'an, ja' bun ta, ja' ta chka'ne. Pe yu'un me tana, yu'un me mu me jk'an lo'lael i mu jk'an jlo'laoxuk ek. K'ucha'al chaval eke. Sale. Ati mal atava' tana, mal atava'i, ali jech jlo'laot ava'uke, jlo'laot ava'uke, mu me xtun chava'. Ti jlo'laot y xkalbot ava' k'ustikuk ali, xkalbot ava' ali xi xi, esto esto, va'e mu stak' jlo'laot ek y mu xak'an lo'lael i mu jk'an lo'lael ek, jech metik. Pe va' mi chka'ne, yu'un me jk'anojot chka'ne. Pero sí laj kalbe la amami, ta la xak'bot stojol ma' ta saldo, ta jk'extabetik. Seguro chaval. Así, chava'i xa un, pero ja' no'ox ta rato, ta más rato tana, pero ali. Jey. Chava'bun me tal, chatak me tal la afoto orita. Ali smentas recarga xkut no'ox. Mu jna' jayim. Ja? Mu jna', isual mi le k'an 10 pesos, mu jna' me, mu jna' jayim mi xu'. Ya tipo 50 ki' mi le tojbel chk'an, mi xu' mi le jk'opon chk'ane. Amami mi chk'ane, mi xu'. Tana mi xu' jlo'la ta amami ek, isual, ak'o no'ox mi ma'uk ama'. Así, ati jech cha'e muta'uk xik'esa bo no'ox, sale cha, pe yu'un me ta xkik'ot chka'i. Laj un, ali k'ano ba ya', ali ba tik'o tal arecarga, yo' to chijlo'ilaj o ti jech. Ali. Recarga ke. A, pe k'elo kik un, mu to xatuch' o. Malao to un. Mu me xatuch' o allamada ne. Tana, es que ba jlap suéter. Chajuchane. Kuskalil ta jpasbot llamar 1 minuto. Jayim la? 3. Sale cha, xatak me, porque mu me jk'an mu xatak me xtok, yu'un xa me trato hecho xtok, sale? Ay mira, ey, paso tomar ta afoto ne. A, k'usi laj jk'anbote, sual. Melel, sual. Sual me cha. Sale, mamita. Sale, likel to. Bueno.